Chintioxhli teyet, yami tato hakti' yehi. Hayinti' Gervasio Méndez Domingo, hinan ek'om yalanhiloj ej ab'ix. Tinanh xh'ichiko sxol kuyum t'inhb'ab'il yu Skonhob' Ab'xub'al Popti' yet Kuyb'alej Ab'xub'al Mayab' yet Xeq'a'. Yinh hune' skanh kuyum x'eltoj, xmunlanhe ya' juxhtaj Pawlu' ej hamtz'ib'. Johtaj tato ej hamtz'ib' ti' ha' vocales. Yinh hune' kuyum ti' xin xhjilawej nuq'tz'ib' schukil. ¿Tzetet nuq'tz'ib'? Haktu' consonantes. Yaj ayet xhjalni nuq'tz'ib' schukil, consonantes simples. Kaw k'ul. ¿Hantajtaxka nuq'tz'ib' schukil yetb'i stz'ib'al ab'xub'al Popti'? Kaw k'ul, 14. Kaw k'ul chal tu' ta johtaj hantaj tz'ib', nuq'tz'ib' schukil yetb'i stz'ib'al ab'xub'al Popti'. Tinanh xin kuyumom, chonhokto jila' nuq'tz'ib' schukil, johtajnhewej sb'i hunun tz'ib' xhwatx'enayo hunq'ahan nuq'tz'ib' schukil. Jichiko chal tu'. He, he, he. Je, je, je. Ne, ne, ne. Me, me, me. Le, le, le. Te, te, te. Se, se, se. Pe, pe, pe. Re, re, re. Ka, ka, ka. We, we, we. Xe, xe, xe. Ye, ye, ye. Stanhb'al tz'ib': hiq', hiq', hiq'. Ta chal tu' ha' hunq'ahan ti' 14 tz'ib' yetb'i nuq'tz'ib' schukil. Ta chal tu' sajchojonh yinh hoytz'ib'. Kopitz'a', ek'ojab' nino setzoni, kolinhb'a. Hune' tz'ib' x'elo ti', me, haktu' sb'i. Yeli johtajxa tato me, haktu' sb'i. Ta chal tu', ¿tzet tzoti'al ch'ichiko yinh hune' tz'ib' me ti'? Mexa, manhku', mis. Ta chal tu', kopitz'a', kolinhb'a. ¿Tzet tz'ib'al ch'elo? Xe. ¿Tzet tzoti'al ch'ichiko yinh? Xapun, xen, xib'al. Chonhsajchi paxo, hoyo paxo ni'an hoytz'ib' ti'. Kolinhb'a. ¿Tzet tz'ib'al ch'elo? He, haktu' sb'i. Yinh hune' tz'ib' ti' ha' ch'elto hos, hub'al, hokox. Kaw k'ul. Tinanh xin chonhsajchi paxo. Xkopitz'ayo, x'ek' setzoni, kolinhb'a. Tinanh x'elo hune' tz'ib' ka. ¿Tzet tzoti'al ch'ichiko yinh? Kamixhe, kanheb', koson, te' koson. Tinanh xin chonhlahwi yinh hune' tz'ib' ti' la. Xkopitz'ayo, ch'ek' setzoni, xkolinhb'a. Hune' tz'ib' x'elo, te. ¿Tzet tzoti'al ch'ichiko yinh hune' ti'? Tul, tinanh, tonh. Tinanh xin kuyumom, xjapaxkan hemunilo tato chesay tzoti' ch'ichiko yinh hunq'ahan tz'ib' xkankano. Ha' huntu' xkan komunilo yul jatut mato b'aytu' ayonh, etu' ch'ek' txumtxun kok'ul tzettaxka tzoti'al ch'ichiko yinh hunun tz'ib' xkankano. Ta chal tu' kuyumom, japnoxanapax yinh slahub'al ni'an kokuyum. Ta chal tu', chu honhheyilni yinh Facebook, chu honhheyilni yinh TikTok, Instagram, Twitter, mato yinh YouTube. Kaw yuch'an tioxh, jilwej kob'a.